Mutjanga wa Tjitivi. Mutjanga wa Tjitivi. Kwe tji yaruka na yo rukwao, star. Mutjanga wa Tjitivi. Kwe tji yaruka na yo rukwao. Ori wa koka omuatje wa kuambirura. Ori wa koka nangwari. Iya, amukutuka, amukutuka. Amwisi yaruka na yo rukwao. Yaruke na yo nu mbi twa kera kauri wotjikando tji. Kando tji mia-, me twa kera kauri, yaruke na yo rukwao. Testiga ya Ruakana, ina mbena wa vyako. Mbozari zoni mundoro, mitiri kale mawaruka. Testiga ya Musa, twamu muka, na ngazi wa shoka. Babi, ya katundu, nilipo, tawina mai. Ngande ya kazi, wa mwana, wa tigani. Yano mamo wakwatji. Yano mamo wakwatji. Ale machuri na bere. Ale mama na muya. Ale machuri na bere. Mangalazi, Joko heruka mukuru nguno shari. Uyama, uyama. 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 Heruka mukuru nguno shari. Uyama, mukuru nguno. Okuhepa ovandu vatatu, ngatu tje nao uriri. Iya, okuhepa tjinene. Vanga okutja ve pupurukwe kaṱiṱi uriri. Kana nga omundova ya ronde nu va kondjo, posi ya ngunda e nohoma, mave yarisa omuihamwatima. Muna nge si Tjonga, koi serekarera ouyenda weṋu ousupi uriri, tji mo zemburuka omuatje wa Tjitavi ngwi. Omuvanda, otjitenga mau pendurwa, mau minikwa. Arikana, ngwe ya po omousupi, nu mousupi we, kana apa hungirire mokati kovandu. Okutja me kondjo pu me yenene, nandi kutja omutima kau nakundjiyandjera. Ngu ri kembo okapandjarere na rotjimbandero. Fano ya Tjonga, omurumendu omukwenambura, omukamana, muna vakweyuva omukarirwa, mba putara, me ya novakwenambura ombingana. Okutja mbe kuru, mba kara mOtjomuise, pu mba hita ozoskole zandje, tji mba kara kOmapukiro, tji mbe ya mbo mba kara moviṋa vyovimbere. Ovimbere mbe ku kara mbo, nu hi kara mo nomasa tjinene. Omuatje ngu ma ku owe Rihorora wa Kanduri, puna ingwi wa Kandji, ombe ndji twara kotjiṋa otjiritje. Otjiritje mba kara mo, mbe ku tjita mondera ye mo nu, Ongoro Nomundu. Tji mai kara mbo po Windhoek North, okutja pa kara omayuva yevari yetatu, momandu wezu umwe tji me sekama, tji me i kOutapi wa nao Kasingo na Temba, okutja nao ovikwaye, ozondjira za utu okuhaṋika. Omundu auhe a toora okaira ke, omuatje wa Kandji a tja, ngatu tjite vi? Ami e tja, aa, aa, tu ri mba uriri, ami mba tja me nyanda otjimbere, mara we ndji yeta kotjiritje, nambano Ongoro Nomundu ngunda mba za ko. Ongoro Nomundu tji wa za ko, matu tjiti vi? Ongoro Nomundu ya we rihorora, tji wa utu otjiritje, ngahino matu kaenda notjiritje, matu tji utu pi nu matu tjiti vi? Ami hi tunu koviṋa ovivi, mbu mba kambura, mbi kambura rumwe, mbi kambura tutatu, ndji pahera oviṋa mbi ri vyo, tji wa zu nokuyeta. Ngahino omasa ngu mba ri me twa motjimbere, me twa motjiritje. Ohoo, nu, ne tu kondjo. Pe notjimbumba, o remember, tjomuatje omuramwe wandje. Otjimbumba tjo, ami ngu mbi tja pena, mba tara mo, otjimbumba tjo tji matu randa. Okuranda, okuranda ouini auhe. Omuini wotjimbumba a yandja otjimbumba tjo, kuene e ya utu okurira okutarera mbena. Omuini wotjimbumba a tja, aa, aa, hi nee mu pe, imbo ouini wandje. Ohoo, okutja pe ri nawa, opuwo. Ami e tja mba suva opuwo, Kandji twa pandjara mbo. Me kondo uriri, orondu tji mba hingire rumwe hi nee mana. Iyaa. Mutjangatjike tja zu nai a tja, ko no wandjisa nao. Mwa tja pa mu ya nu. Omunane wandje tje hi na okuyendjera kutja mbi mu rande, arikana, ami me ya. Tja, aa, ko na kuya. Ami mbe ya. Anga ko na maunda mbwina. Ohoo. Nu ngunda matu ripura, matu tjiti vi? Vya vingi mu tu ya serekarere mu tu ngo vimwe vi zuvire kutja ena ndi rovandu va Upamba ra za pi. Ngwe riruka omuatje inyangu wandje, ngwe kurire momake wandje nga wina. Mba kaisa kovimbere nga mbe twa motjiritje, ongoma yOngoro Nomundu tji mamu i, omundu tji mai tangwa nao. Owami ngwi noure wandje nousupi wandje. Mbe mu honga kutja ongoma ngai hungire. Okutja ngahino muhuka na muhuka, ndina mamu katja Kaunata sere omarenga u tona ongoma, u tjita vi, wa pitira momake nga. Iyaa. Twa kondjisa nao, atu rara, Kaunata wa ruku ovandu va Upamba. Kandji wa tja, mba eterere Kaunata, mba eterere Katjikwatjike. Nu ovo va kaore va aruka, matu tjiti vi? Kape na umba, me ya ngo tjike tji matji yende, matu ye kutara movihumba novikwaye. Tjindu, nguva wopehi, eye ka heewa nao, ngunda tji hi na kutjita vi, epanga re toho tu twa po nawa. Epanga re tji hi na kuya, omusuko we toho tu va ku twa po nai. Tji hi na kuronda mohauto, okutja ke na kuyenda. Nokutja nambano we ya komundu ngu he ri ye. Ami mbi nana opo yandje, ove mo kunana oiyami. Okutja ngunda o heruka, kara. Ohauto ndji mbi na yo oya Kandji, o Golf, ndji mai wongo ovandu oumwe umwe. Tjindu mba herura kuna epanga re ndu va ri pamwe meyuva ndo. Twa kaenda na Mutjangatjike, twe ya po mozostora, twa toora ozongoma nḓa. Va toora Mevena Musuvo, omuatje womuramwe wandje, omuini wotjimbumba. Pe ya okutoora ozongoma, ngunda mave tara mozongoma zawo nḓa, va tara mo ongoma o Casio, ondji ve tona na yo nga ku ndino ndi. Mba tja kako, ndji mai sounda nawa, indji ndji mamu tja o Yamaha. Indjo ya Upamba ndji. Twa toora oviṋa mbi, twe ya kOvenduka kuno kosapo ya tate. Maufeno mauva yevari yetatu, ihe ya Mevena wa tja, omuatje ko na kutwara. Mbi tja wina hi nee vanga okukatuka nao, Mevena mbe mu esa mOtjomuise, mba kaenda puna Mutjangatjike atuyevari mombesi, omavanga wandje hi na tji toore. Twa i koutatui, twa karara, okukondjisa okunyanda otikitiki koimwe koimwe. Tja, o ha kahana omuinyo, mutu maku ya otjiuru, nu pahee mbi ri vyo, amu ndji yetere, mbi ri mba, katu ri mbo okuyekuungura, okuyekuhonga ovandu otjiritje kako. Matu ya okuyekukotora otjiritje. Ovandu ovanene vetu tji mave ya ave tja vi, indjee tu kapuratene otjiritje. Twa rara omueze mombomba, kawaa wa heruka, we tu vaza ngo, twa tjiti omueze warwe rukwao, kawaa u tono oviṋa vyarwe mbi mbi ha vanga. Tja mbwae oviṋa mbi katu na kuyenda ko studio, poo pa tee uriri tu hirimane. Eyuva rimwe oroviungura ngunda mba rara potjisita nai, mave nyanda oviṋa vyawo, mave nyanda oviṋa vyawo. Kawaa wa toora tji wa aruka koviṋa vyo mbi me nyanda rukwao, va tukana mo. Tjomundu katiti ngu mbi nombere. Ko nozumbo e tukana. Aa, meni ndja hite vi? Aa, oviṋa mbi wa ri o nyanda vi pi? Kwa uhara mbo mutu ohira ombomba. Tji mba zu mbo mbe mu raera kutja orondi ngai kaende nosirite, nga rire po uhara ovandu va Upamba. Kana rara kotjiyutu ombaze kako. Ka kara kehi rovambo. Twa kondjo, twa kondjo, atu utu okuwonga koumwe umwe. Meri we tu vaza ngo, ndji imwe we tu vaza ngo. Omuatje omuangu wandje mba kaeza mbi kara na ye mba uriri, mba tjiza, omavanga omavari yetatu wa utu okurihonga koinda komurungu. Ondje imona Landesa va rire ovandu ovapunde wozo Britons. Ya Upamba kai na kupunda o Britons, ai pundu kutja i puratenwe i tarerwe. Okutja mba kutire kuno omundu o slow pokati, ave ungura oviṋa mbi atu tjatisa kotjiwaṋa. Otjiri tje tjandje nomananeno wandje, e nana, aayo mavi koviṋa vyovimbere. Ovandu oviri tjave kandarafa, o Mutjanga tjike ma sokuungura nu ma sokuufena wina. Okutja oviṋa mbyo me vere kutja me kaungura, tji me kutuka mba sokuya nombaze imwe poo ongwao, poo otjiṋa tjimwe tji matji munika tji matji tja takwa. Ousupi ngu twa ungura okutwapo otjimbumba tjovandu vaupamba pamwe, twa tjiti vi, twa heruka motjomuise otjikando otjitenga. Twa ṋangwa i komundu kandji po school dormitory. Iya, okutja oviṋa mbyo vyarwe oviwa novizeu, noho omundu omuinyo mau pukapuka. Ovandu ve tja ovazeu, mara kundino ndi, arikanee eṋe mbu mwe ya motjitamba, oweṋe ovaṋingandu, kutja rwa otjizeu nai tje ku rira otjipupu kweṋe. Otjiṋa tji me ningire kweṋe mundino ndi, ka hi na komurungu otjiwaṋa, isee mo okunyanda omauCD. Tji mo randisa okaCD kongavana, mu pe okaCD. Tje ku ṋanga kotjitjitwa tje, nyanda omusike omunamuinyo. Oviṋa mbyo nga pe kare ombangu kovandu mbo mbe na ozonganda, kaani mu tu otjiṋa tji mamu sokutjita, okuṋanga ombenda nokuipa otjimariva poo ondjambi ndje i pwire. Iya, okutja ousupi mbu ri wo, tji hi na mba kapika. Mbe ritjiukisa, ovandu vaupamba va ondjo, va hingirwa, va tarerwa, mara omundu waupamba. Ena ndo mari karerere, o Mutjanga tjike, Kauapirura ngu ri moukoto, ovandu vaupamba. Omuna eto oviṋa vyeṋe vyokutakuma, ovandu vaupamba. Omunyande wotjimbere ngwi mu tja o Messi, o Barcelona. Kanaa ka i ri ospana ndo, ka i renda ka Ronaldo o Manchester United. Ka u ri Madrid kako. Okutja tu ri mba otjovandu vaupamba. Ai kara omukaendu omukwate, mba vanga okukumuna. Nu aruhe tji matu kaenda ma tja, manager, me vanga okutwara okaṋa ku mama. Aruhe mbe ve hongere kokutja vi, hi na ovingi okumupa kako. Twa uta nozondola 500. 500, 100 mona vihe ka tji twa kaenda. Tji mai ri oruhere, tji mai ri omboroto, 100 roye ndo twa mbi mbo, okutja wa karya nao tjikwaye. Matu kambura 500 nga, u katwa ko kutja komuvero kwa yeye, mara ndji pa o ozombura mbari. Tji u nouzeu, hungira kuna ami. Mba tjatererwe omaunguriro ya kawa nomundu umwe ku Mutjanga tjike. Ave ondja ave tja vi, vi nokanatje koskole, kutja ma koro tjinene. Mena rokutja mbe ve honga kutja vi, ami ngu mbi ungura mo Telecom ya Namibia, mbi kondja kutja mbi tware okaṋa kwetu. Ongwaye tji me sokukutjita otjiṋa? Tji mbe ku pa ozoranda 100 nḓa, ami ngu mbi ungura mo Telecom ya Namibia, me ri oruhere puna ove poo omboroto onguku. Ongwaye tji mo vanga okukaarisa kutja tjike? Ovimariva vyoye mbi u rya, u rikoha, 500 nga kwe tjitisa omieze vivari vitatu, u rora kutja mo karanda ongombo poo tjikwaye. Nu ovandu vemwe vevari vetatu mbu me tja vi, va rora okuya ku ami ma tja vi, ndji pa 2000, 3000, ve suta omuatje oskole, me hindi ku mama, me randa ongombo, me tjiti vi. Ovandu vevari imbo tji wa zu mbo, okumukotora tja vi, kambura. Kongotwe ndjo mbi tjitwa ovamama vakurukani, o yaruka po rukwao kanwa nomukona muno. Ovandu mbo, oviṋa mbi ya kondja okutira na vyo nao. Iya, handje avihe vi ri nawa, arikanee tjiwaṋa, ovanatje oveṋu, ve pewe. Oipo sepo nambo. Kaisha ndae mbiri ya ngauri. Okuhepa tjinene. Atu ha kaenda nao uriri, mukaendise woviungura. Ai, ouitjindji pamwe tji wa kawa ndenge kaṱiṱi, noho u ise ko ko protocol yoye. Makotoke, mba muna nde koisia. Koisia mundu wa tate. Mamu mu tjiti vi hapo, star? Mamu mu tjiti vi hapo, wa tate? Imba motjitamba uriri nu kuhamba amu mu yarure kozoprotocol zeṋu. Imba motjitamba uriri komuhingo, mundu ngu tu penduka pamwe. Indjo mba, mundu wa tate.